Şu anda Fransa'da görünüyoruz. Xêr ama, şairê Zazakistan o. Hocam, hikayemize başlayalım. Evet, tabii bu akşam gene Bekir Coşkun, o süper, Bekir Şimşek, hikayelerinden bir yenisini anlatacaktır bize. Biz de onu dinleyeceğiz hep beraber. Güzel geçti. Evet, seni dinleyelim. Hocam, ez ewte ra vana Zaza TV'rî zaf selamî kena, ayk tede xeftîyênû hemînanî, ez vana baş bê, manê başê bê, şandê şima weş bû, ez şima rê serkewtiş wazena. Ewta ma yew estanik vanî, estanika ma gilana welatê Zazayan a, caw Zazay, coxrafyak Zazay tede bî. Ay zemana beg, mîran, şêxa, egemen güç kam bîse, gîna ma îna vanî. Vanî zemanê verê de yew qral beno, yewna wezîrê jê beno. Wezîrê jê zaf nêbe yew, qral zaf baş. Ey şar, halk, dewicî, her kes şikayet kenî qralî. Vanî wezîrê to nêbeno, van wezîrê to rişwet weno, van wezîrê to guro pîs ra gêreno. Ey yew vano, di vano, hîrê vano, qiral vano, ya vano, vano wezîrê mi zaf baş o. Şima nî wezîrê mi ra qey xwî kenî? Wezîr baş o, wezîr şima teke. În vanê heyr, vano wezîrê to nêbeno, wezîrê to zaf pîs o. Ne roco êne, ne roşan de çîyekî xeyr nêkeno, yew sedeqe bîle nêdano. Enî van çarno nêçarneno, rocê qral gêno cilanê xwu degiş keno, vano hela şêra, enî wezîre bowna. Hela veyna şîno yew çîrê yeno millet ra xwî kena. Şono dano berê jê ro, cenîya wezîrî yena bera kena, vana xeyr o, vana willa ez feqîr a û ez ewte ra vêrena, ez veyşan a, hema vana yew misqalê no esto se bidê mi, ez tikî bora. Ey cenêk enî şona no bigî, wezîr wardeno şono ya vindarno, vano ti se kena? Vano willa, vano yew feqîr amo berî ver, vano no wazeno, ez yew parçe nonî biderda. Wa xeyrê to bi, wa sedeqê merdan. Vano esla, vano ti gerek nêdî, no nêdî wezîrî. Vano ti no gerek nêdî wezîrî, ti no bidî wezîrî, vano ez qebul nêkena. Bekir, Bekir bira. Efendim? Bekir bira. Efendim? Mümkünse senin şeyin çıkmamış, resim tam demek ki şey değil, yeniden başlatayım, resmin çıksın. Evet, olur, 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 olur. Kusura bakma yani, benden değil, biliyorsun. Yok, tamam. Benimki çıkmış, seninki çıkmamış, görüyorsun. Tamam. Tamam. Kusura bakma yani, benden değil, biliyorsun. Tamam. Mehmet abi. Yani girişi güzel çıkmamış senin resmin. Yeniden başlatıyorum. Tamam. Tamam. Yeni de olsun, yeni de olsun. Yeni de olsun, sorun değil. Mehmet abi, sen git onun yanında, o da dursun. Ben 10 dakikada bitiririm. Bak, düşse bozuluyor ha, bu düşse bozuluyor. Yayın kesiliyor ha.